सुरुवात। वा, वा, वा। कारण का? का? साधु संत महात्मा के, आए वैसे जाए राजा रंक फकीर। वा, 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 वा। कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पहन गए जंजीर। हाव रे। संत महात्मा हबाला माऊली केगे। हाव। दिसेल ते नासेल छ। हाव रे। ई दिकारो जको वस्तु एक दन नाश वेवाळ छ। ई माइक भी नाश वेवाळो छ प्रशांत। हाव रे। तार हाते मायर झांझ भी। हा, जायवाळ छ तुटन। एक दन। हाव रे। जायवाळ छ। हाव रे। ई दिकारो जको नाश वेवाळो छ। वा, वा, वा। पण, हाव। संत महात्मा कछ, मरावे परी कीर्ती रूपे उरावे. संत महात्मा। हाव। आगे चलत है गोली, पीछे होत है आवाज। वा, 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 वा। आवाज मेलगे। हाव रे। तम हम। वा। परिवारे पुरता, घरे पुरता, शेजारी पुरता, गणगोते पुरता। हाव रे। आपण गळी पुरता, आपण गामे पुरता। हाव। आपण भी लार नाम रही जाय। वा, वा, वा। करणज ई जलम छ। हाव रे। मरावे परी कीर्ती रूपे उरावे. वा रे वा। करताणीन ओ याडीर आत्मान चिरकाल शांति मळे सारू। हाव रे। हमार कविजन वा, वा, वा। भगवानेन प्रार्थना किदे। हाव रे। ओज माध्यमे माईती। हाव। उंदुर पाव दर्शन लेताणी। वा, वा, वा। आपण भी छोटे से कार्यक्रमेन, हाव, सुरुवात करा। जगद्गुरु सेवा भाया मर्यामान। हाव रे। तपेश्वर रामराव बापून। वा, वा, वा। का हमार एक आत्मा तमारकन आई छ। हाव रे। ए आत्मान चिरकाल शांतिर जागा द। वा, वा, वा। पुनरपि मानव जन्म मेल। हाव। जेर थोडसे काही अधुरे कार्य रेगे विय। हाव रे। जेन पूर्ण करे सारू। वा, वा, वा। अन हमार, हाव, राठोड परिवार। वा। आपणोच भाऊ ई। हाव रे। घर आपणोच। हाव। एन दुःख, वा, सहन करेर शक्ती द। हाव रे। आतरा मांगणी मांगताणी हाव रे। भजनेन सुरुवात करा। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। मुकेश जगदम्बा देवी की जय। जगद्गुरु सेवालाल भगवान की जय। बाल ब्रह्मचारी रामराव महाराज की जय। गुरुदेव सुनील महाराज की जय। बोलो भाई सब साधु संतन की जय। मंगल नाम तारो भजु रे तुन। वा वा। हे मंगल नाम तारो। बोल बोल। मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन।वा वा।अरे मंगल नाम तारो।वा भैया।मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। ए, तारे नामे ती। वा वा। तारे गो भाटा पाणी म। बोल भाई बोल। शिळवेन पडी बाई गी उदरन। शिळवेन पडी बाई गी उदरन। शिळवेन पडी बाई गी उदरन। ओसो नाम तार प्यारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। ए, तारे नामे ती। वा वा। हा। हा।अरे गे उदरन। बोल भाई बोल। साधु संत। वा वा वा। लिदे नामेन। आहा। करताणी जगे मा अंबर नाम। करताणी नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हे मंगल नाम तारो भजु रे तुन। मंगल नाम तारो। हो, हो, हो। करताणी भगवानेरो नाम आसो छ। वा, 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 वा। मंगल, मंगल नाम छ। हाव रे। हमार माऊली बोलो हा बाला। हाव। हमार बापूरावजी महाराज। वा, वा, वा। गुरु माऊली। हाव। किशनलालजी महाराजेर सोबत्या छ। हाव रे। हमार गणेश बापू। हाव। बाळाराम बापू। हाव। किशनलाल महाराज। हाव रे। बापूराव महाराज, तमेन मालम छ आपण वा, वा, वा। परिसरेर माई। हाव रे। उंदुर सोबत्या छ। हाव। तमार पाव दर्शन लेताणीन हम, हाव, तमार छोटे छोटे बालक। वा, वा, वा। तमार सोबत सोबत चले आरे छा। हाव रे। जसो, हाव, बाग छ। वा। केळार बाग छ। हाव रे। केळार बाग छ, केळार झाड छ। हाव। ओन फणी लाग जावछ। लाग, लाग, लाग। अन वो फणी जर काटलेगे, हाव, तो वो झाड चलो जावछ। वा, वा, वा। पण ओर लार लार। हा, बुड रच। पिले, पिले उगे। हाव रे। होते ती नवे झाडे। तमार पिले छा, तमार पाव दर्शन लेताणी भजनेन सुरुवात कररे छा। हाव रे। तमार श्वासेम रेर सारू कररे छा। वा, वा, वा। तमार श्वासेम रेणु। हाव रे। जना जगेर माई अंबर नाम वे जावछ। वा रे वा। अन ई जीव उदरन चलो जावछ। जरूर। कारण संत महात्मा। हाव। काई कछ? काय रे? आता तरी पहा पुढचा उपदेश. नका करू नाश आयुष्याचा. आता तरी। हाव। लार चली गी जको रेत जाय। रेत कळा को जाय द, लार चली गी जेन जाय द। आता तरी पहा पुढचा उपदेश. नका करू नाश आयुष्याचा. आपणे नाश करेर छेनी। आहा। लार कळो कोनी, बाळपणो चलो गो। वा, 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 वा। जवानपणो बी आदो बादो। हा, चलोच गो रे। पण आता तरी हा, पहा. संतेर उपमा छ। आकळा आकळान के संत, तू आकळान केरोची पण कारण संत महात्मा कछ। हाव रे। वजी कछ। काई? संत मिलन को जाइए, तज माया अभिमान। एक एक पग आगे धरे, कोटि यज्ञ समान। संत मिलन को। हाव रे। तम हाम केरी तरी। हाव। मिलनेम रिया। वा, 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 वा। केरी तरी संगतेम रिया, केरी। हाव। श्वासेम रिया। वा रे वा। करन भजन कछ। हाव रे। साधु रे सवासेमा रेसो। वा, वा। ध्यान देस।वा।ध्यान देस हर धरे देस। ए, बोल बोल। संत रे सवासे मारेसो। ध्यान देस। ध्यान देस हर धरे देस। ए संत रे सवासे मारे सो। ध्यान देस, ध्यान देस, हर धरे देस। संत रे सवासेमारे सो। ध्यान देस, ध्यान देस, हर धरे देस। हा, माऊली। हाव रे। शब्द ही शस्त्र छ। हाव नी, जपून वापरा। मुकाबला रवाची। हा, हा। मुकाबला करेवाळेन करे द। हाव। तू मत जो विचुकीड़ा। आपणेन काई करे छ? हा, हा। शब्द ही शस्त्र छ। हाव रे। एन जपन वापरणु लागच। वा, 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 वा। विचार करन वापरणु लागच। हाव रे। काई बोल देरो न काई केदेन चले जायरो। आहा। व्यासपीठेर जागा छी। हाव रे। हा? हाव। तू एकलो अधिकारोच बापू, बंजारा समाज महाराज। हर समाजेर माही। हाव रे। एके अभंगे पर कार्यक्रम वच, एके अभंगे पर। वच, वच, वच। 4-4, 5-5 घंटा। पण ई चरको समाज छेनी महाराज। तमेन हमेन 15-20 देव लागच, हजारेक देव लागच। हाव। आपणो कार्यक्रम वच। वा, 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 वा। देवेर भजन जर बोले। हाव। जादा गच काई पड़ोसी इंदुर माही। हाव रे। पण एकीन काई बोले। हाव। तो पछ सारी रात नींद आयली। हाव रे। पण संत माऊली कछ। हाव रा। आता तरी पहा पुढचा उपदेश. नका करू नाश आयुष्याचा. कारण संत रे सवासे मा. देस, ध्यान देस, ध्यान देस, ध्यान देस. साधु रे सवासे मा. देस, ध्यान देस, ध्यान देस, ध्यान देस. ए धन उंडाळो तावडो तपस.बोल, बोल.छट, छट, छट, पगला तपस.अरे वा. जनावना छेंडी रे घरा जाओ. ध्यान देस, ध्यान देस, हर धरे देस रा. शांत रे सवासे मारे जाओ. ध्यान देस, ध्यान देस, हर धरे देस रा. आओ, प्रशांत। हाव। दन उंदाळेर छ। वा, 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 हाव रे। पगेन चेपल छेनी। आहा। माथेप दस्ती छेनी। आहा। पछ तावडो लागच क न लागच? लागच नी महाराज। तळवा बळच क न बळच? बळच नी। पछ वन गरज केर चावच? हा, केर? वन गरज? हाव। छेंडीर गरज छ। वा। चेपलेर गरज छ। हाव। शेलार गरज छ। हाव। जो तमेन हमेन जन्म मळो छ। हाव रे। एन केरी तरी गरज छ। छ, छ, छ। एन केरी तरी गरज छ। गरज छ। हाव रे। गरज छ। हाव। करतानी नी जीवन सफळ बणच। बणो, बणो तार। हा? सफळ बणो महाराज जीवन। जीवन? सफळ बणच। सफळ बणच, तमार हमार आधार छ। हाव रे। तमार आधार छ गुरु माऊली बापूरावजी महाराज। वा, वा, वा। किशनलाल महाराज। हाव। हमार गणेश महाराज, हमार बाळू माऊली। वा रे वा। इंदुर गरज छ। हाव। इंदुर सवासेम छा करन। हाव रे। तम हाम दकारेचा। वा, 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 वा। करन। हाव। संत रे सवासे मा। देस, ध्यान देस, ध्यान देस, हर दरे देस। साधु रे सवासे मारे सो, ध्यान देस, ध्यान देस, हर दरे देस। ए दुर्वा बाळे ने कळी कोणी वात।आहा।याडी एक दन की आवडी वात। बोल रे। छोड़ देना तो पेना तो बेसो। ध्यान देस, ध्यान देस, हर दरे देस। तेरे सवा दे। ध्यान देस, ध्यान देस, हर दरे देस। ध्रुवा बाळेन वात कळी कोनी। आहा। पण याडीर आवडीक वात सांभळो याडी। वा, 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 वा। तम सोपा छ। आहा, सोपा छ यो। शिवाजी महाराजेन जिजा याडी। वा, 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 वा। शिवाजी। हाव रे। नाच गायन सांभळ मत र, क लागो। हा, ओर सारू तो थोडा पैदा कीदी छू बेटा, केला। ओर सारू थोडा जन्मेम लाई छू। हाव रे। एकच वात सांभळो याडी। हाव। काई वेगो, हम काई सांभळरेचा? वा, वा, वा। हम? अलग सांभळरेचा नी। यात्रीच नाही भाऊ. हाव। पिसाल। हा, हमार याडी गंगाबाई, हमार शिला याडीर भेन, मोठ भेन, ओर सामुती 21 रुपयार पारितोषिक, तरी धन्यवाद। हाव। बंसी बळीराम जाधव, ये हमारे मामा सामुती 21 रुपयार पारितोषिक, तरी धन्यवाद। वा, वा, वा। अतरीक वात सांभळो। हाव। पण हम सांभळरे कोनी। आहा। संत केरे एक, हाव रे। हम कररेचा एक। हाव। हानुज याडी बोडी करान लिए। हाव रे। उदाहरण छ, संतेर पुरावा छ। हाव। याडी बोडी करान लिए। लाई, लाई। नव नव बोडी। हाव। अन वाटे परेरो घर। हाव नी। बोडीन की, बेटा। हाव। काम धंदो तो छान करीस। हाव। पण एक काम कर क लागो, वाटे परेरो घर छ। हाव रे। काई पाणी पिणी, काई रेडीस, कचरो मचरो, मनक्या देखन रेडीस। मनक्या देखन रेडेस क लागो। सासू की। हाव। बोडी भरली दी वात है। हाव नी। अब सासू कतीतरी चली गी विये। हाव। शेजारी मेजारी घर। हाव नी। कतीतरी पामणी गी विये। हाव। पण बोडी भरवेली वात है ना। हाव रे। मस्त घरेर माई कुड़दी थांब मेली। हाव। एक बटली भरन। हाव। अन मनक्यार वाट देखरी। हाव। मार सासू कीच क लागो। हा, मनक्या देखन। मनक्या देखन रेडेस। हाव। मार श्री को आरो। हाव। ई मनक्या बरोबर छे। हा, हा। हमार गणेश महाराज। हाव। हमार बाळाराम महाराज। हाव। हा। हाव रे। हमार भारत महाराज। हाव। असे चले आरे भळन। हाव रे। अन बोडी दिटी। हाव। हा। मार सासू की जको ये मनक्या छ क लागो। येच क लागो। येच। हाव। लाई बटली भरी। हाव रे। अन महाराजे ऊपर रेड दिनी। रेड दिनी, रेड दिनी। महाराज भिंजा गे। हाव। महाराज भिंजा गे। भिंजा गे। हाव रे। छोरीन केलाग, बेटा, हनु काई कीदी? हाव। काई छे बापू? मार सासू की। मार सासू की क लागो जू कीदी। हाव। काई? आरते राहणार। मार सासू की क लागो, मनक्या देखन पाणी रेड। हाव। चिकणे चोपडे महाराज तम दकारे छो। हाव रे। तमाप रेड दिनी। हाव। सासू वतरार माई आई। आई, आई, आई। याडी? हाव। काई हानू क लागो वळण तार बोडीन। हाव रे। हानू कोनी की क लागो मा। हाव। वाटे परेर घर छ। हाव। मनक्या देखन रेड, मनक्या न र तो रेड दे। हाव रे। मनक्या पर रेड की। हाव। तू संत एक करे छा। हाव। तम हम एक करे छा। अलग करे छा। हाव रे। तम हम अलग करे छा। वा, वा। करन भजन कछ। हाव रे। संत रे सवासे मा। देस, ध्यान देस, ध्यान देस, हर हर देस रा। साधु रे सवासे मा।देस, ध्यान देस, ध्यान देस, हर हर देस रा। ए परलाद वे तो बाळ। आहा, बोल, बोल। अरे भजनी ताले मा। अरे वा। मारो कोनी वो ना तो काय। ध्यान देस, ध्यान देस, हर हर देस। संत रे सवासे मारे साहो। ध्यान देस, ध्यान देस, हर हर देस। बाळ। हाव। नारद मुनीर सवासेम रिदो। वा, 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 वा। करताणीन आज ध्रुव तारा काचा आपण उज तारा। हाव रे। अडाळपद। वा। याडी बापेर जांगे परती याडी पटक दिनी। हा, मासी याडी ये पटक दिनी। जांगे परती जना पटकछ। हाव। पछ आपणेन क लागो पटके जवाळो कोई न रही जाय। हा, हा। आपणेन वटाडे जवाळो कोई न रही जाय। वा, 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 वा। आज भक्ती कीदो। हाव रे। आपण भक्ती कररे छा के? हा। आपण भक्ती कोनी कररे। वा। आपण हाव रे। भक्ती कोनी कररे। हमार गुरु माऊली। तारज नाम परलाद छ बापू, आप तूच जायज। भक्ती। हमार बाळारामजी महाराज। एरे समोती। पण 51 रुपया, तरी धन्यवाद। वा। धन्यवाद मानताणी चालू विषय सुरुवात। पुरे लेलर तुझ। हाव। कारण हाव रे। भजन कछ, प्रल्हाद बाळ। हाव रे। प्रल्हाद बाळन बी हनुज। तुई तो परलाद छी महाराज। के रे, म प्रल्हाद छु। हाव रे। पण मार बाप हिरणाकसब छेनी रे। वा, वा, वा। हिरणाकसब लागछ। हाव। हा? वा। करन भजन कछ। हाव रे। जीवते देवेरी सेवा करल सजनिया। वा, वा, वा। अरे पेर दिसे नी अंगणी यार। बोल, बोल। अरे जीवते देवेरी सेवा करल सजनिया, पेर दिसे नी अंगणी यार। अरे जीवते देवेरी सेवा करल सजनिया। पेर दिसे नी अंगणी यार। अरे जीवते देवेरीसेवा करल सजनिया, पेर मरे नी अंगणी यार। ए भूल पडी पुंडलिकेन एक दन। आहा, बोल, बोल। बाई मनक्यान कांदे पाडोन याडी बापेन चलान। हा भाई रे। आहा, आहा। काशी तीरथेन जारो जारो रे सजनिया। बेर मरे नी जीवनिया। सेवा कर रे सजनिया, बेर मरे नी अंगणिया। आओ। जीवते देवेर सेवा करल सजनिया। वा, वा, वा। फेर दिसेनी अंगणिया। वा रे वा। शिला याडी दिकाव जा बा। आहा। कई लाख रुपया द। हाव रे। हा? वा। अरे आपणो प्राण जरी दिने। हा, तरी मळेनी। फेर दिसेनी। आहा। फेर? दिसेनी, दिसेनी। दिसेनी। हाव रे। कारण संत महात्मा कछ। वा, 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 वा। सूरत से कीरत बड़ी, बिन पंखी उड़ जाए। हा, सूरत तो जाती रहे मगर कीरत कभी ना जाए। कभी न जाए। वाह। अरे सेवा भायार, तमार हमार। हाव रे। एकदम किरत सेवा भायार रेगी छ। हाव रे। तम हम भी जर काहीतरी करिया, वा, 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 वा। तो एक दन तमार हमार भी किरत रे जायेवाळ छ। वा रे वा। गामे पुरता, घरे पुरता, शेजारी पुरता, गल्ली पुरता, गामे पुरता। हाव रे। अरे, वा। आपुली आपण करा सोडवणा। हाव रे। संसार बंधन, वा, तोडा वेगी। हाव रे। कारण केरी तरी, आपुल्या हिता ऐसे जो जागता, धन्य माता पिता तयांच्या। वा, वा, वा। आपुल्या हिता। हाव रे। हा? वा। पण आपुल्या हिता कोण वेते? संत वेते। ये वाते का आयेनी पसते मेन भजनेम? हमेन ऊ आयेनी वारा। नी माऊली। ये वाते का आयेनी? हा, हा, हमार शिक्षण छे यू। काय पैंट काढ, पैंट काढ, तो ही पिशा मळेनी केरे ते आम्हाला। हाव। काय शब्द बोलणूच। हाव। असे शब्द। हाव रे। पैंट। हाव। चड्डी। तारा दकारे क तोन। हाव। ओर चड्डी सुंगेन गो तो क तू। मत नी जाय, तू तो हमाल, विंचू किडा हात घालू नको काय? ओर चड्डी सुंगेन गो तो क। हा? हाव। आपुल्या हिता ऐसे जो जागता। धन्य माता पिता तयाच्या। कारण भजन कछ। हाव रा। मांगे कोणी तारी मेलागे, मेलागे। हित कर गेले जिरागे। मांगे कोणी तारी मेलागे, मेलागे। हित कर गेले जिरागे। हा। मांगे कोनी तरी मेलगे, मेलगे। हित कर गे, दहे झिजागे। आहा। प्रशांत। हाव रे। तार बापेन वेते वेते न को क तू मारकन 7-8 एकर जमीन कमा बा मार सारू करून। कोनी को? को का? हा, हा। को कोनी तरी। हाव। को कोनी तरी, आपुल्या हिता ऐसे जो जागता। वा, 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 वा। तार बाप तार सारू 7-8 एकर जमीन मेलगो भडा। मेलगो, मेलगो, मेलगो। तू मांगो काई? हा, हा। कारण संत महात्मा कछ। हाव रा। मांगे कोनी तरी मेलगे, मेलगे। हित कर गे, दहे झिजागे। दहे झिजागे, दहे। झिजागे। मांगे कोणी तरी मेलगे। मेलगे, हित कर गे दहे झिजागे। मांगे कोणीतरी मेलगे, मेलगे।वा, वा।बोल, बोल। हित करके जाए जिदो आगे रे। ए तुकाराम। वा, वा। बोल, बोल। लको गातान, लको गातान। अभी आए। हरी बरे रे। वा, वा, वा। अरे ओ परयान, ओ परयान। बोल रे। जना लोक पाणी मा फेका गे फेका। गे, के जाए जी जागे। मागे गोली तारी मेलागे, मेला गे। आवा। सीता करके जाए जी आगे। हा। तुकाराम महाराज गाता लको माऊली। हाव रे। आपुल्या हिता। वाह। मांगे। आहा। ओरकन मांगे। कोनी मांगे। तुकाराम महाराजेन के काई हमार सारू गीता लखन मेलजो भा। हाव। के कोनी। मांगे कोनी तरी। हाव रे। तरी मेलगे, तरी। वाह। मेलगे। तुकाराम महाराजेर गातान पाणीम फेक दिने ल। फेके, फेके, फेके। हा? बामण, हाव नी। रामेश्वर भटेर नामेर बामण फेक दिनो। तुकाराम महाराजेर गातान पाणीम फेके। हाव। ज्ञानेश्वर महाराज। हाव रे। लोपले ज्ञान जगी। हाव रे। हित नेणीन कोणी। वा, वा, वा। अवतार पांडुरंगा। नाव ठेविले ज्ञानी। जगेर माय तमार हमार जो मामी, काकी, दादी, याडी, फुफी केर ज्ञान। हाव। ई एक ज्ञान छे। वाह। डूबगो तो, सीमित वेगो तो के। हाव। केणो काई। आहा। बेपत्तो वेतो। वाह, वाह, वाह। करन। हाव रे। लोपले ज्ञान जगी। हाव रे। जबगो तो। हाव। लुआगो तो। हाव। करताने ये जगेर माय, हाव, प्रसिद्ध करे सारू। वाह, वाह, वाह। तमार हमार सारू। हाव रे। संत माऊली दहे झिजागे। हाव रा। करताने। हाव रे। ते मेरा दिन।वाह।अणु लागे थे।वाह, वाह।दयाळु तो नयाळुलागे सेवा भाया। भायो बर बेचारे, वह जायो एक तारे आए वाह। सद्गुरुनाथ।